Sakario Okiror, emuron lo abwoikinit apolokiniton Iniŋo Health Centre 3 ko Kateta, ŋesi abala ebe edumununete kesi nepetai adekak 40 lu eimidi kaŋin paaran. Kiare malaria, anam ejai adekak. Ebuni adekan, mam tipak adekan edauni ilapio iarei, koboŋun bo adekan, keja malaria. Nu akie malaria ŋopoŋon, adekak nu epu nu epote adekis, erai malaria, ŋesi itapasi adekak. Apolokiniton programs orioŋete lo Serere People's Initiative on Poverty Alleviation, ojena kwape SPIPA, Ruth Esaete, ŋesi ebala ebe, opotu kesi omisikis ebe nuatoto nu epotiete, kesi elosete adekis omamete atibana nu esiru, ibore yen egwaikit aijar kec orere. Wanyun jo be ebuni toto aŋina kede ikoku, eperete ota da, edumunete amukian konye eperete ota da omamei net. Edaun amukian, etwari toto lolo, moi ageu abo ikoku adekanakin. So ŋes apotu aponi atarai ebikakin etim kwop, aŋicun be inyo bo ibore eyauni adeka na, itwarun toto lolo, is aparasia aarei edekakini ikoku. Agearete do ailip, arai da imalai isialamikit apugan ejaikin anetin okalia. Konye apotu anyutu be ejaasi ituŋa okalia, jo ba yaun anetin okal adekis. Epaikinete bo nu okau da, nu ore kede nyo, ationis na apis isiru dumunete malaria. So apotu eboikinos kwop kwape SPIPA be, eliputu ber anetin kede Ministry of Health. Ŋarakineto anetin nu aidareun nuatoto akece aijar ojok, idwe da anetin nu mam kes ebeit anyun akai, adekis ŋes elolitotor esisiwenikin anetin nu. Ituŋa nu okiŋa ŋina, nuatoto okiŋa ŋina, ibu ijo adekis, ibuni ijo adumun akon net, itosoma akon net kede ikoku, idaun aitwar ijo eroŋo ijo elotore ilota akon net, ijaik in charge adekis tetere bobo toto da icie edumuni, arai bo icie twan nene edeka ikonai edumuni. Apolokiniton adekis na ko Kateta Church of Uganda, Joel Okello, ŋesi ebala ebe, ejok akanu aeswam erioŋete lo, naarai kope kwana, erai apak na idilatar isiru noi. Emalaria o Serere, ipuak inamba lu emalaria o Serere. Ibore noi noi yen eyaunit ŋun kapaso epone lo ijenitor so be, esizon erai lo esake ere, apoloros inya, iraato misiri. Tokwana iraato ŋun erai bala ekutui, eseminatar inyo, isiru nu aiboyo toma. So esizon kalo, ikeun adeka na emalaria, naarai ejai ne eperete inyo, isiru ŋun. Nuatoto acie kesi apolo eyalama noi kanu atibana nu esiru. Kupiso eyalama nepol noi, naarai idumu so anetin nu ajokak, na eyuatos emalaria, kanerai so da edoun abuni ere ore, mam anet, odum ijo anet adekis. Eyalama eoŋ, anu esayaun so atiban, anu ikosi dwe da ayuaro, tetere ikosi da ayuaro. Kere aŋor da ŋun, anu kes adumun aŋaleu do na itekoro otoma malaria. Eyalama so noi, anu kes aiŋarakin so, ainun so atiban. Tetere kwana idounete akosi aŋor da ne, omam edumunete, omam bobo emalaria. Kanuka TV East, Abraham Elapu, ko district lo ko Serere.